དགྲ་ལ་སོགས་ཡོད་པའི་ཕན་ཐོགས་ཀོ་ཡི། ཨ་ཆུང་། དགྲ་བླ་གང་གསོད་གི་ཅིག་ཡ། གྲབ་ལ་སོང་འདུག་དེ་ཀྲུ་དེ་འདྲ་མི་འདུག་ད་ཅི་ནས་འུ་དེ་ཕང་ཇོ་ལ་ཟེར་འུ་གྲབ་ལ་སོང་དེ་འུ་དེ་ལུང་མི་རྩེད་མོ་འདི་དེ་རིག་གཞུང་གི་འདི་ད་འདྲ་མ་ཡོང་། ད་ང་ཁ་ཁོ་ཞུ་གི་མ་བས། ད་ཁྱོད་རེ་ལས་ཀ་དེ་ཚེ་ཁོ་ད་ཏིག་ཏིག་གི་ལ་གི་ཡ་ཁོ་སྐུ་རིམ་སྒྲུབ་པའི་ཆེད་ཁོ་དེ་བས། ངན་པ་ལ་གཅིག་བྱས། བི་ལ་མ་ནི་སོང་ཁོ་ཡིན་ཤག་དེ་བས་པ་ཀྱང་བྱས་ནས་ཨ་བི་ལ་འོ། ལྔ་ བརྒྱ་དང་ཁ་ཆག་ཤོག་ག་མོ་ 500 དང་ཁྱུ་རིམ་ཁྱུ་རིམ། རྒྱ་ད་རིང་ལ་འདེམས་མ་མྱོང་སུ་ད་ཀྱི་ངམ་ཆག་གོ། ད་སྐྱབས་སུ་ནམ་མཁའི་སྐར་ཚོགས་མ་རེད། སྦས་ཐུབ་པའི་གི་འདེབས་པ་ཡིན་ཟེར། སྡིག་པ་ཆེན་པོ་ནི་ད་འུ་ནམ་མཁའ་སངས་རྒྱས་འོད་རིམ་གྱིས་དབུགས་ཀྱང་ཤིན་ཏུ་བཟང་། ད་རྒྱག་ཏེ་མེད་དུ་བ་དེ་ན། རོ་བོ་གི་ཉི་མ་རིང་ཟླ་བ་སོ་བཅུ་བྱས་ཏེ། སེང་ཁྲི། དགྲ་ལ་རིང་དགྲ་ལ་ཨ་ཅེ་སླེབས་སོ། ཁོ་ཙམ་མོ་ག་ཡིན་ཟེར་གི། དཔེར་ན་ཤོ་ཞིག་བརྒྱབ་ནས་དེ་ལ་སྐུ་རིམ་སྟེར་མཁན་མི་འདུག་བས། སོ་བརྒྱབ་ཟེར་མ་འགྲིག་ཤོ་དེ་བས། ད་དེ་ལས་འོ་རང་སོ་སོ། རོ་གི་ཨམ་སེང་ཁྲི། ད་དེ་ཚེས་པ་ 10 པའི་ཅན་ང་ལས་བས་རིག་ནས། ཅི་དང་། ཡ་ལ་ང་གང་དུ་སོང་བུ་མོ་ཚོ། རྟེན་འབྲེལ་ཞིག་འོ་ད་ཆ་དྲིན་ལྡན་ན། སེམས་ཀྱི་ནོར་བུ་གྲོང་རྡལ་བཞག་ཡ་ད་གོང་གི་དེ་གོ་བཞག་འོ་ཡ། ད་ལོང་གི་ཉི་ག་གི་ཐི། ཨ་ལེ་ཕོ་བ་ད་མི་རྒྱག་འོ་འདུག་བ། འདི་ད་ཁྱག་མདོག་འདུག་ཡོད། བེར་མེན་ནུན་མདའ་རྒྱག་དུས་མེར་མེན་ནུན་འགྲན་བསྡུར་འོ་ནུ་དེ་མང་ཆེ་ད་མདའ་རྒྱག་དུས་མདའ་རྒྱག་དུས། ད་བྱུང་གི་ཟེར་ཡོད་མ་ཡིན་ནི་ཕོ་བ་མདའ་རྒྱག་གི་མེད། ད་ད་ག་འགྲོ་གི་ད་གཅིག་རེད་མི་འདུག་གམ། མི་ནོར་ལམ་གྱི་ཅོ་མོ་ད་དེ་བཟང་ད་མདའ་རྒྱག་ཅག་ཟེར། མདའ་རྒྱག་པ་དགྲ་བླ་གསོལ་བ། ནམ་རྒྱུན་ཁྱོད་བོད་ཡིག་ཐོག་ནས་ང་རང་ནས་ཤེས་ཡོན་ཇོས་མེད་རེད། ད་དེ་རིང་ཁྱོད་དེ་ཧོབ་ཏ་ཁལ་དེ་གི་རྩོམ་འབྲི་ཡག་གི་དེ་བློ་ཞིག་ག་ནས་སླེབས་བྱུང་། ག་ལ་ག་ལ་ཁོ་འདི་འདྲ་ཁྱོད་ཞུང་ཞུ་ཆོག་གི། ཞུ་ཆོག་གི།